ए राजू, मैं तन कीधु तो नी के वटला मत वा, मत वा, पर जबरदस्ती वाया। अबे भुगतो। अरे टेंशन मत लो, सब उगी जागा। थारे केवा ती वटला उगी जागा है? अतरू पाणी भर्यू, कैतर उगे? वो कण माइतर है, झड़ी जागा जमीन माइतर। अरे मने मालूम थोड़ी थी कई के यो पाणी आई जागा, नी तो मूं वातो ही कोनी। अबे झूठ बोल्यो है नी, एक और मेलूं वो पराणी री। करे, वन दन वटला वाया तो वन दन लोका वातन कर रहा था चौराहे पे, के पाणी घणो जोर थी आगा। थारे हमज में आई? ऊ तो मूं हमजो लोका रिये बरे एक दूसरा पे, अणती झूठ बोलता वेगा। बोले माटी झूठ। नाम वटला वगाड़ लाई क्या? अब बीजवारो अतरो मूंगो आई रो, एक कट्टो कतरा रुपया में? 5400 रुपया में पड़्यो एक कट्टो। थे झूठ का बोल रहा, 5200 रुपया में तो पड़्यो ने। 200 रुपया पेट्रोल रा मूं दूंगा, मार रेप थी है नी। हाँ, हाँ। अबे कई करो यार, जेरा नसीब में लिखी तो कू वेगा, वो तो वेणु ज है। थार में अक्कल वेती नी, तो तू वटला वातोस कोनी। न्यू नरी जमीन थार तो 25-30 वीघा, थन वटला वावा री का जरूरत थी यार? अरे शौक थो यो। शौक थो माटी। अरे घर रा भी कही रहा था, शाक सहीजे यार, वाई दो वटला। तो शाक सहीजे तो कई तू 2-3 वीघा री शाक खागा कई? 1 किलो फरिया में दो दन शाक वणी जावे। सही है यार, 1 किलो में वणी जावे, पर अबे कई करो, वई गयू जो वई गयू। वई गयू, वई गयू ठीक है, पर अबे अणा वटला रो अगर उगी भी जावे नी, तो पीरा पड़ी जागा पत्ता ने माज हुकई जागा, ना तो वटला लागेगा ना कई नी। अरे नी लागी जावेगा के तो यार। लागी जावेगा, कदी वटला वाया कि नी वाया? नी वाया, पहली बार वाया हेलके। तो जैसी वेंडा हरकी वाता कर रो। वटला जिंदगी वाया नी वेन पेला कदी तो वाणा भी नी सहीजे। आपणा माहिती कोण है अणी चीज री? आपणा गऊ री माहिती है, सणा री है, मेथी री है, वी वाव के यार, कम पाणी रू धान। हाँ, हाँ यार, सही ज बात है। अबे कई नुकसान तो वयो है के यार? अबे तो वीज वाणा है या सणा ज वाणा है, सणा ज उगेगा सही स्याट। ई वटला थोड़ाक पासेरा वेता नी, तो मजो आई जातो यार। हाँ, पासेरा वेता तो और थोड़ा वंसी जाता ही। पर मैं भी लोका वाय रा था वणा हाथे हाथे वातो गयो, मैं भी हमजो वणा ने माहिती है, वी हर साल वावे, अणती मैं वाई दा वणा हाथे हाथे। लोगा केनी वा बात सही नी वे। तो अबार तो थे कही रहा था कि पाणी आवा री बात लोगा ए कीधी थी तो। अरे कशी कशी बात सही निकली जावे यार। जाई रो अब मूं। सही में यार, मार नरो नुकसान वई गयो ना वटला र चक्कर में। अतरा वेगी नी वाणा था यार, उतावर घणी करी दी वन टाइम पे। अबे पछताणू पड़ रू यार, पैसा ही घणा वई गया। खाली एक शाक रे चक्कर में मारे पूरा कतरा खर्चो देणो पड़ेगा मन सीडील वारा ने। ने मोटरसाइकिल में तेल भर्यू अलग, ने वहाँ दुकान पे दो तीन चक्कर वई गया भी अलग। सप्पा हनी घणो खर्चो वई गयो यार। दोस्तों, थाने भी घणो खर्चो वयो होगा वटला में। अरे हाउ रही, हाउ रही हो, मैं तो और कम वाया था, नी तो और ज्यादा वाई देतो मूं, तो मारा बाल लफड़ा पड़ी जाता। ने मजाक नी केवे यार, पाणी आवेगा मतलब आवेगा, पाणी मजाक नी कर सके। थाने कतराक वीघा नुकसान वयो है वटला रो, मने कमेंट करीन जरूर बताड़जो। वीडियो हाउ लागी है तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब। ने जिंदगी में अबे भूलीन वटला नी वाऊं कदी, भूलीन भी नी वाऊं वटला कदी जिंदगी में। राजू, मैं कीधो तो देख, वटला मत मानता, भाई ने तमन कीधो देख, वटला मत वाओ। जबरदस्ती वाले ने क्यों थमाए? जबरदस्ती। अरे टेंशन मत लो, सब उगी जाएगा, बाठा उगी जाएगा, यो पाणी पड़ी गयो।